በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 8 ለሚያዝያ በዛቲ ዕለት ኮና ሰማዕተ ቅዱሳት አንስት ሠላስ ወለእማንቱ ስሞን አጋሊስ ወኢራኒ ወሱስንያ። ወእላ ደናግል ኮና እምሀገረ ተሰሎንቄ ወያመልካሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት እስመ አበዊሆን ፈራህያነ እግዚአብሔር እሙንቱ። እማንቱኒ ደናግል አፍቀራ ድንግልና ወንጽሐ ወተሰናአዋ በአሐዱ ምክር ወተጸምዳ በገድል ጽኑዕ። ወፈድፋደሰ ይተግሃ ወይጼልያ ወይጸውማ ዘእንበለ ጽርዓት ወይትመየጣ ኀበ አድባራት ወይጸመዳ ምስለ መነኮሳያት። ወሶበ ነግሠ መክሲሚያኖስ ከሓዲ አቀመ አምልኮ ጣዖታት ወደመ ንጹሐን ከዐወ። ወርእዮን እማንቱ ደናግል ፈርሃ ወጎያ ኀበ ደብር ወተኀብአ ውስተ በዓት። ወነበራ ውስቴቱ እንዘ ኢይወፅአ ወይጸመዳ በጾም ወበጸሎት። ወኮነት አሐቲ አረጋዊት ክርስቲያናዊት ትሔውጾን ለለ ሱባኤ ወትሁቦን ኩሎ ዘይፈቅዳ ወትሠይጥ ግብረ እደዊሆን ወትመጸውት ለነዳያን ዘተርፈ እምኔሆን። ወርእያ አሐዱ ብእሲ እንዘ ትወፅእ እምሀገር ወተሐውር ኀበ ደብር ኩሎ ጊዜ ወተለዋ እምርሑቅ በኅቡእ እንዘ ኢትርእዮ ወነጸረ እስከ ቦአት ውስተ በዓት ወተኀብአ እስከ ወፅአ እስመ መሰሎ ከመ ዘሀለወ ንዋይ ብዙኅ ውስተ ውእቱ መካን። ወሶበ ርኅቀት ይእቲ አረጊት እምውእቱ በዓት ቦአ ውእቱ ብእሲ ወረከቦን ለእማንቱ ባሕርያት ክቡራት መርዓታቲሁ ለክርስቶስ ሎቱ ስብሐት እንዘ ይጼልያ ቀዊሞን አሰሮን ወሰሐቦን እስከ አብጽሖን ሀገረ ተሰሎንቄ። ወሶበ ተስእሎን መኮንን ሃይማኖቶን ተአምና በቅድሜሁ ከመ እማንቱ ክርስቲያናውያት ወያመልካሁ ለክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ዘተሰቅለ በእንቲአሆን። ወተምዐ መኮንን ላዕሌሆን ወአዘዘ ይቅሥፍወን ወቀሠፍወን መቅሠፍተ ዐቢየ ወማሕመሜ። ወሶበ ኢተአዘዛ ሎቱ ወኢቦአ ውስተ ክሕደቱ አዘዘ ከመ ይውርውወን ውስተ እሳት ወወረውወን ወመጠዋ ነፍሶን ውስቴታ ለእሳት ወነሥአ አክሊለ ሕይወት በመንግሥተ ሰማያት። በረከቶን ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለአጋሊስ ወለእራኤኒ በአመስቅሎ ወለሱሱንያ ሣልሲት ስርጉዋት በተደንግሎ ዘፈጸማ ዮም በዋዕየ እሳት ተቀትሎ። ሰላም ሰላም ለልበ አረጊት እብሎ መፍቅደ ዚአሆን ዘይኄሊ ዕለታተ ኩሎ። ወበዛቲ ዕለት ኮኑ ሰማዕተ 150 በአሐቲ ዕለት በእዴሁ ለንጉሠ ፋርስ። እስመ ውእቱ ዐገተ ሀገረ ክርስቲያን ዘቅሩብ ለብሔሩ ወፄወወ እምኔሃ ፄዋ ብዙኃ ሰብአ ወወሰዶሙ ብሔሮ ወአገበሮሙ ያምልኩ ፀሐየ ወወርኀ ወከዋክብተ። ወሶበ አበይዎ አዘዘ ይምትርዎሙ በሰይፍ አርእስቲሆሙ ወመተሩ አርእስቲሆሙ ወነሥኡ አክሊለ ሕይወት በመንግሥተ ሰማያት። ወእግዚአብሔር ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለክሙ ሰማዕታተ አብ ወወልዱ 150 ለትፈቅዱ ዘተፄወውክሙ ለንጉሠ ፋርስ በእዱ ወተቀተልክሙ በሰዓት አሐዱ ሶበ አበይክሙ ለፀሐይ ትስግዱ። ወበዛቲ ዕለት ኮነ ተዝካሩ ለቅዱስ ጢሞቴዎስ ሊቀ ጳጳሳት። በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም እብል አልዒልየ ቃለ ለጢሞቴዎስ አብ እንተ ቀደሰ መርጡለ ለኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ተብህለ ኀበ ውስተ ኮክሕ መልክኡ ተሥዕለ አመ ውስተ ግብጽ እምሄሮድስ ተድኅለ።